Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua mau amanaki tuai e Fakatufono Niue ke fakamatapatu ai e fonoaga ke 14 aki ke lata mo e tau ikipule leveki atu ke he tupe mai he tau atu motu he Forum. Ko e laulahi he tau tagata fono ke lata mo e fonoaga nei kua fitā ni he hoko mai ke he vakalele he aho Falaile kua mole, ka e ha i ai foki ua e vakalele ikiiki ne kua hoko mai he aho nei. Ko ia ka takitaki e tau fonoaga nei, ko e ikipule leveki ke he tupe, ko ia foki e matua palemia he motu, ko e lilifu ko Toke Talagi. Ko e fonoaga lahi nei, kamata ai ke he pogipogi ni nei, mo e fonoaga ha lautolu ne kua kau fakalataha mai mo e tau matakau gahua he tau ikipule, ke fakatokatoka ke lata mo e fonoaga lahi he tau ikipule ke he aho a pogipogi. Ko e amanakiaga ke fakatutala ai ke he falu a tau fakalaulahiaga mai he tau fonoaga he kua mole, mo e lali ke ati hake ai e malolō he tau tutūaga he tau tupe fakagahua he tau motu he atu Pasifika. To fai onoonoaga atu foki ke he falu mena ne kua lauia e tau atu motu he Pasifika, ke he tau puhala moua tupe, mua atu ke he tau makete tupe he lalolagi, ko e tau puhala uta fano mo e fakafua he tau koloa, mo e lali foki ke ati hake ai e tau pisinisi, ke moua ai e tau monuina laulahi atu foki. Ko e fonoaga lahi he tau ikipule leveki ke he tupe, to kamata he aho a pogipogi, he matahola 9.